विधानसभा सांबा दा इक ग्रां ऐ कठाड़ ब्राह्मणा, 4 किलोमीटर रोड ऐ। पिछले 25 सालें दा कोई कम्म नेईं होया, लेकिन हून जेह्ड़ी हालत ऐ, लैंडस्लाइड कन्नै, बारिश कन्नै चलना मुश्कल होई गेदा। रिंकू शर्मा होर न उत्थूं दे रौह्ने आह्ले, ओह् आखा दे न कि साढ़े विधायक न सुरजीत सिंह सलाथिया होर, ते जिसलै इलैक्शन ही ते ओल्लै ओह् आए ते उʼनें आखेआ, "इक बारी जताओ, एह् पूरा रस्ता गै बनाई देगे, ब्लैक टॉप करी देगे।" हून हालत एह् ऐ कि रस्ता ही निं ऐ ग्रां च अग्गें बधने आस्तै। गड्डियां रोड पर लाओ, ओह्दे बाद च थल्लै ढक्क ढलो, फिर तुस पुजगे ओ कठाड़ ब्राह्मणा। ते जित्थूं पिच्छूं आना ऐ, उस रस्ते दी बी हालत केह् ऐ, ओह् डिटेल दस्सा दे न आपूं कि इसलै त्रै-त्रै म्हीने दा राशन देई ओड़ेआ किट्ठा, ते लोकें पैदल चुक्की-चुक्की चला दे न ते चलना मुश्कल होई गेदा। एह् वीडियो दिक्खो तुस, एह् कठाड़ ब्राह्मणा, विधानसभा सांबा ते सलाथिया साहब, लिंक अस तुसेंगी भेजी ओड़गे। ते थोह्ड़ा जेहा ध्यान देओ इस केह्ड़ी बक्खी बी। ते बड़ा इंपार्टेंट रोड ऐ, मते सारे ग्रां रस्ते च पौंदे न, पर कठाड़ ब्राह्मणा बी इक बड्डी आबादी आह्ला ग्रां ऐ। राम, एह् दिक्खो, दो म्हीने होई गे बरखा पौंदे, ते दो म्हीने होई गे साढ़ा रस्ता बंद होए दे। स्कूली बच्चे जो आन-जान, सब पैदल चला दे। 4 किलोमीटर रस्ता ऐ, लेकिन इसी कोई दिक्खने आह्ला निं। ते कठाड़ा आह्ले सांबा जिस आखदे, फ्ही खड्डो-खड्ड गै न। दिक्खो, एह् रस्ते दिक्खो, एह् खड्डो-खड्ड चला दा कम्म। एह् हाल ई, छड़े वोट देओ इʼनें, वोट देई जाओ, आखदे, "आओ महाराज, थुआढ़ा कम्म असें करना, एह् असें करना।" करदा कोई निं, कोई निं करियै राजी। कुत्थें ढालना, मरना-जीना। उप्परा डिग्गेआ मेरा 1,20,000 रपेऽ दा मोटरसैकल लैता, भन्नियै टकाई ओड़ेआ। हैं, हून गैंतियां लेइयै ते बेलचे लेइयै ते एह् बनाया, एह् रस्ता। एह् गड्डियां ढलने आह्ला रस्ता हा कोई? हैं, इत्थै डंगर निं ढलदे ते गड्डियां कुत्थें ढलना? दिक्खो थल्लै तोड़ी, एह् रस्ते साढ़े, एह् कठाड़े दी हालत ऐ। कठाड़ पिंड, डिस्ट्रिक्ट सांबा, एह् सांबा तसील साढ़ी। ते कठाड़ ब्रैह्मणा नांऽ पिंड दा, ब्रैह्मणा। एह् ब्रैह्मण रौंह्दे इत्थें, ब्रैह्मण दा जीना हराम होई गेआ। एह् दिक्खेओ महाराज साढ़ा रस्ता, एह् कठाड़ ब्रैह्मणा दी हालत ऐ। ते सुरजीत सिंह सलाथिया होर साढ़े एमएलए, आखा दे भी, "इʼनेंगी बनाओ ते थुआढ़ा मसला हल तां होना।" ते दिक्खी लैओ हालत, एह् रस्ता पैदल चलने आह्ला, दिक्खो हून भी किʼयां चलना ते कुसै ने। ओह् राशन थ्होएआ सानूं त्रै-त्रै म्हीने दा, ते सिरै चुक्कियै 4 किलोमीटर रस्ता ऐ, ते इत्थै किʼयां चढ़ना कुसै ने? ते इस रस्ते दी हालत दिक्खेआ कोई? इत्थै कुसै ने निं दिक्खेआ, एह् पस्सी पेदी, एह् रस्ता बंद। हैं, दिक्खो थल्लै तोड़ी। अजें इक क्वेश्चन थुहानूं में होर दस्सना बाद च। तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। तुंʼदी सरकार, तुंʼदे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता-मता सुआगत। हून दूआ वीडियो दस्सने आं तुसें गी अरनिये दा। एमएलए साहब ने पैसे लेआए हे कि अरनिये दे बिच डेवलपमेंट होएगी। कोई लगभग 3, 3.5 करोड़ रपेआ जेह्ड़े फंड्स आए, ओह् गलियां, नालियां पूरे कस्बे दियां, क्योंकि बार्डर इलाके दा इक बड़ा बड्डा कस्बा अरनिया, उंʼदी दशा जेह्ड़ी ओह् सुधारनी। म्युनिसिपल कमेटी कोल बी पैसा आया, इʼयै जेह्ड़ा पैसा, फंड्स जेह्ड़ा ट्रांसफर होया, उʼनें कम्म शुरू कराया। जित्थै ब्लैक टॉप होए दा, ओह्दे पर टाइल पाना शुरू करी ओड़ी। बस स्टैंड पूरा ब्लैक टॉप, उत्थै टाइल पवा दी। एह् तुस वीडियो दिक्खो, एह् उत्थूं दा वीडियो भेजे दा ऐ। ते युवा राजपूत सभा दी अरनिये दी टीम ऐ, जेह्दे च बंटी सिंह ते लक्की होर, ओह् म्युनिसिपैलिटी दे दफ्तर जंदे न, बेही-बेही आई जंदे न, उत्थै अधिकारी कोई निं लभदा, फिर बी एप्लीकेशन देई औंदे न। होर बी मते सारे लोकें एप्लीकेशनां दित्ती दियां न कि इस पैसे दी बर्बादी कैली करा दे ओ। अगर टाइल गै लानी ऐ ते लुक्का आह्ली जगह पर कैली पा दे ओ? जिन्नी टाइल तुस इत्थै खर्चा करा दे ओ, इस्सै टाइल कन्नै पूरे कस्बे दियां गलियां बनी जानियां, क्योंकि अरनिये दी गलियें दी बी हालत बड़ी खस्ता ऐ। नालियें आस्तै ते पैसा आया, ओह् ते कढाई गै लैङन, लेकिन टाइल जेह्ड़ी ऐ ओह् ब्लैक टॉप दे उप्पर पवा दी ऐ, जेह्दे आस्तै लोकें गी थोह्ड़ी जेही इस कम्म दे उप्पर नराजगी ऐ। ते विधायक डॉक्टर जी भगत होर न, एह् तुंʼदे अग्गें बी अपील कीती दी उʼनें कि तुस बी इस मसले गी पर्सनली दिक्खो कि उत्थै किन्ने लोक जेह्ड़े न एह्दे खलाफ म्युनिसिपैलिटी गी कंप्लेन करा दे। हून इक होर वीडियो दस्सने आं तुसें गी, एह् ऐ लिंक रोड ढोक खालसा। ढोक खालसा टू कालीबड़ी पिछले 10 साल दा एह् रोड जेह्ड़ा ऐ, एह् निं बनेआ। और ब्लैक टॉप करने दी मंग जेह्ड़ी इलैक्शन दे बिच बी होई ही, ते स्थानीय विधायक जेह्ड़े न, मोहन लाल होर अखनूर दे, उंʼदे अग्गें एह् मंगां रक्खियां गेइयां ते उसलै उʼनें आखेआ कि जित्तने दे बाद प्रायोरिटी दे उप्पर इस रोड गी बनाया जा। ते कुलदीप होरें वीडियो भेजे दा ऐ, उʼनें आपूं वीडियो बनाए दा पूरा कि एह् जेह्ड़ा रोड ऐ, एह् पिछले 10 सालें दा एह्दे पर कोई कम्म निं होआ, पूरे रोड दी हालत खस्ता होई गेदी ऐ। ते उʼनें बी अपील कीती दी ऐ कि एह् लिंक रोड ऐ ढोक खालसा टू कालीबड़ी, ते विधायक मोहन होर थोह्ड़ा जेहा इद्धर इनिशिएटिव लैन, इक बारी ब्लैक टॉप होई जा, ताकि आने जाने आह्ले लोकें गी कोई परेशानी उत्थै नेईं होऐ। ओह्दे बाद च इक होर बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा ऐ, एह् ऐ रामनगर दा। रामनगर च फारेस्ट डिपार्टमेंट आह्ले अपनी जमीन दी हदबंदी करा दे, बुत्तियां ला दे न, जिसी बुर्ज आखदे न, ओह् ला दे न। लोकें गी ऑब्जेक्शन ऐ कि इक ते सब स्टैंडर्ड मटीरियल इस्तेमाल होआ दा, उʼनें कंप्लेन बी कीती दी ऐ इक लैटर थ्रू डीएफओ रामनगर गी कि जेह्ड़े इत्थै लोक कम्म करोआ दे न जां जिसी ठेका दित्ते दा ऐ, आनियै दिक्खेआ जा हत्थें कन्नै बुत्तियां लोक भोरा दे न, एह् केह्ड़ा सीमेंट लग्गा दा। और दूआ नंबर, जिसलै जमीन दी हदबंदी करनी ऐ, ओह्दे कन्नै कन्नै तुस रेवेन्यू डिपार्टमेंट दे लोक बी कन्नै लेआओ, ताकि पता लग्गै कि लोकें दी जमीन पर फारेस्ट दी जमीन बोलियै बुर्जियां नेईं लग्गी जान। उत्थूं दे जेह्ड़े लोकल लीडर न, उʼनें एह्दे पर ऑब्जेक्शन कीते दा ऐ, फरीद अली न इक, और दूआ पैंथर पार्टी आह्ले न विनोद जम्वाल। इʼनें दौनें पूरी डिटेल च दस्सेआ कि आखिर होआ दा केह्, और उʼनें लैटर बी डीएफओ रामनगर गी दित्ते दी कि अगर हदबंदी करनी ऐ फारेस्ट ने अपने डिपार्टमेंट दी, जित्थै जित्थै उंʼदी जमीन ओह् करन, लेकिन जेह्ड़ा मटीरियल लग्गा दा ऐ ओह्दे पर बी ध्यान दित्ता जा कि एह् खाली बट्टे गै रक्खा दे न, उप्पर सीमेंट इʼयां पोचा करियै ते चली जा। एह्दी जांच करवाई जा कि सब स्टैंडर्ड मटीरियल ऐ। और दूआ नंबर, रेवेन्यू डिपार्टमेंट दे लोक कन्नै लेआन। एह् डिटेल दे बिच ओह् बी जानकारी देआ दे न रामनगर दी, तुस एह् बी सुनी सकदे ओ। में फरीद अली, सोशल एक्टिविस्ट रामनगर। अज्ज जेह्ड़ा साढ़ी इत्थै प्रैस वार्ता, एह् जेह्ड़ी फारेस्ट दे रिगार्डिंग ऐ। फारेस्ट डिपार्टमेंट जेह्ड़ा ओह् ऐ, एह् फारेस्ट बाउंड्री पिल्लर्स, जिʼनेंगी अस डोगरी बिच बुर्जियां आखने, ओह्दा जेह्ड़ा प्रोसेस चलै करदा, जां एह् साढ़े बड़े हारे एडजाइनिंग एरियास, ओह्दे बिच जिʼयां लड़ाना पौंदा, केला पौंदा, ओह्दे बिच कनाला, मलोई, कटवालत, बहुत सारे ग्रांऽ न जेह्ड़े न, ग्रांऽ दे बिच जेह्ड़े ओह् अलीगल जेह्ड़े ओह् उʼनें पैह्लें जेह्ड़ी परानी फारेस्ट बाउंड्री पिल्लर्स, उʼनेंगी छुड़ियै 100, 200, 200 मीटर, 50, 50 मीटर ओह् जेह्ड़े मालकी जमीनां न जेह्ड़ियां, ते मलकीत दे बिच आइयै जेह्ड़े ओह् ओनरशिप लैंड ऐ जेह्ड़ी, ओह्दे बिच आइयै ते एह् बुर्जियां ला करदे न। एह्दे आस्तै में फारेस्ट डिपार्टमेंट जेह्ड़ा उʼनेंगी आखना चाह्न्नां कि एह्दी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी होना चाहिदी। बाकी ते जेह्ड़े साढ़े जम्वाल साहब ने इʼनें पूरी विस्तार च गल्ल कीती, में इन्ना गै आखना चाह्न्नां कि प्रॉपर प्लेस ऐ जेह्ड़ी, ओह्दे उप्पर एह्दी कंस्ट्रक्शन होना चाहिदी, फारेस्ट बाउंड्री पिल्लर्स जेह्ड़े बुर्जियां लाया करदे न। हालांकि इʼनें ओह् इत्थै मनमानी करा करदे, एह्दे च फारेस्ट डिपार्टमेंट दा कम्म निं ऐ कि उʼनें दिक्खना, एह् रेवेन्यू दा कम्म ऐ कि ओह् उʼनें रेवेन्यू दा बंदा कोई कन्नै लेई जान, जां फिर अगर अपनी रिस्पांसिबिलिटी उप्पर अगर एह् कम्म करा करदे न फारेस्ट डिपार्टमेंट ऐ जेह्ड़ा, तो फिर पराना नक्शा जेह्ड़ा, उसी परानी लोकेशन दिक्खियै ओह्दे अकार्डिंग बुर्जियां लाओ, असेंगी कोई ऑब्जेक्शन निं ऐ, कोई एतराज निं ऐ। हालांकि जेह्ड़ा एह् बुर्जियां इʼनें सनाया, जिʼयां कि बुर्जियां दा जेह्ड़ा ओह्, ओह्दे बिच जेह्ड़ा मटीरियल लग्गै करदा, कंस्ट्रक्शन मटीरियल, ओह् पूरा जेह्ड़ा ओह् ऐ, सब स्टैंडर्ड मटीरियल लग्गै करदा। ओह्दी बी जेह्ड़ी प्रॉपर इंस्पैक्शन होना चाहिदी, प्रॉपर इंक्वायरी होना चाहिदी। ओह्दे च एह् ऐ कि साढ़े जेह्ड़े डीएफओ साहब न, उंʼदे अग्गें में रिक्वेस्ट करना कि प्रॉपर उंʼदी इंस्पैक्शन कीती जा, उसी चैक कीता जा। इंʼदी जे इक रिस्पांसिबिलिटी बनदी साढ़े फारेस्ट रेंज दे अफसर होन, चाहे डीएफओ साहब होन, ते बाकी जेह्ड़े लोकें दी जेह्ड़ी मलकीत ऐ, मलकीत दे बिच इंʼदा ओह् ऐ, इंʼदा कोई दखल अंदाजी नेईं होना चाहिदी। मलकीत दा अगर इʼनें करनी, मलकीत दिक्खनी, ते ओह् रेवेन्यू दा कम्म ऐ, मैह्कमा माल दिक्खना, उʼनें शामलात केह्ड़ी जगह, एह् दिक्खना रेवेन्यू दा कम्म ऐ। तो रेवेन्यू दे बंदे कन्नै लेइयै ते फिर फारेस्ट आह्ले जेह्ड़े, इंʼदा कम्म ऐ कि इंʼदी रिस्पांसिबिलिटी एह् बनदी कि असें अपनी जगह जेह्ड़ी फारेस्ट दी ऐ, ओह् कवर करनी। हालांकि एह् केह् करा करदे कि फारेस्ट दी जगह कुतै 50-100 मीटर दूर रʼवा करदी, लेकिन एह् आइयै ते जमीन दे बिच जेह्ड़ी मलकी जमीन ऐ, उस जमीन दे बिच जेह्ड़े फारेस्ट पिल्लर्स, एह् बुर्जियां ला करदे न। में एह्दे अग्गें इक ही रिक्वेस्ट करना डीएफओ साहब दे अग्गें कि इʼनें डिपार्टमेंट इंक्वायरी होना चाहिदी ऐ कि कुʼन कुʼन लोक एह्दे बिच इन्वाल्व न। अगर गौरमेंट एम्प्लाई एह्दे बिच इन्वाल्व न, अगर ओह् बुर्जियां दा कम्म ओह् करै करदे न, कंस्ट्रक्शन जेह्ड़ी करै करदे न, ते उंʼदे कोल क्या उʼनें ओह् करी सकदे, गौरमेंट दा एम्प्लाई एह्दे बिच? अगर गौरमेंट दे एम्प्लाई एह्दे बिच, पिच्छें पता निं ठेकेदार ऐ कुʼन ऐ, लेकिन अग्गें कम्म करदे जेह्ड़े ओह् फारेस्ट डिपार्टमेंट दे एम्प्लाई न, ओह् कम्म करै करदे। एह्दी बी इक इंक्वायरी होना चाहिदी। और में इʼयै रिक्वेस्ट करना चाह्न्नां आखिर च कि डिपार्टमेंटल इंक्वायरी नेईं होई ते असें एंटी करप्शन ब्यूरो च बी असें जाना, फिर असें विजिलेंस बिच बी जाना। असें एह् जेह्ड़ी प्रॉपर इंक्वायरी चाहिदी एह्दी, कि जेह्ड़ी फारेस्ट डिपार्टमेंट ऐ, तुस अपना कवर करो, लेकिन जेह्ड़ी लोकें दी जमीन ऐ, लोकें दे ओह् जमीनै बिच तुस बुर्जियां ला करदे, लोकें दियां जेह्ड़ियां कोठियां बाह्र करै करदे, एह्दे च असें ओह् कदें बी टालरेट निं करना, असें कदें स्पेयर निं करना। एह् साढ़ी पब्लिक दी आवाज़ ऐ, असें ओह् कदें बर्दाश्त निं करना। ओह् में इʼयै रिक्वेस्ट करना चाह्न्नां। धन्यवाद। मेरा नांऽ विनू जम्वाल ऐ, में पैंथर पार्टी दा कार्यकर्ता ऐ। अज्ज दी साढ़ी जेह्ड़ी प्रैस वार्ता ऐ, ओह् ऐ फारेस्ट दे रिलेटिड ऐ। साढ़ा जेह्ड़ा एह् ऐ, नार्थ रेंज फारेस्ट डिवीजन रामनगर ऐ, जेह्दे च जेह्ड़े इलाके औंदे न, जिʼयां केरला होई गेआ, बाड़ी होई गेआ, लड़ाना होई गेआ, कनाला होई गेआ, इʼनें इलाकें बिच जेह्ड़े न, एह् इक जेह्ड़ियां एह् इंʼदा कम्म चला करदा, जेह्ड़ा बुत्तियां ला करदे न, ते बुत्तियां ते ला करदे न, लेकिन ना इंʼदे कन्नै कोई रेवेन्यू दा आदमी ऐ कि जेह्ड़ा दस्सी सकै। रिकार्ड जेह्ड़ा सारा, ओह् होंदा रेवेन्यू कोल, कि भाई, कोह्दी किन्नी जमीन ऐ, कुत्थुआं लेइयै कुत्थुं तक्कर ऐ, नक्शा सारा रेवेन्यू कोल होंदा। एह् ते आपूं गै जाइयै ला दे। और दूई चीज ऐ, जेह्ड़ी एह् बूटी ला करदे, बूटी दी जेह्ड़ी ऐ, ओह् जेह्ड़ी लेंथ होनी चाहिदी, हाइट होनी चाहिदी, ओह् 6 फुट, 3 फुट जमीन कोला थल्लै, 3 फुट जमीन कोला उप्पर। अच्छा, जेह्ड़ी इʼनें उप्पर ला दे, होई सकदा 3 फुट होऐ, लेकिन जमीनै अंदर ओह् है गै निं। दूई चीज ऐ, ओह्दी जेह्ड़ा क्वालिटी ऐ जेह्ड़ी मटीरियल दी, ओह् बिल्कुल सब स्टैंडर्ड ऐ। रेत दी जगह एह् डस्ट ला दे उत्थै, ओह्दे बिच जेह्ड़ी लेंथां पौंदियां सरिये दियां, ओह् किन्ने इंच मुट्टी लोड़दी, किन्नी लम्मी लोड़दी, ओह्दी केह् डाइमेंशन ऐ, ओह् बी असेंगी पता लोड़दी। ते एह् उʼनें बिच ओह्दे पा दे जां नेईं, ओह्दा बी कोई पता निं ऐ। त्री चीज आई कि जेह्ड़ा एह् कम्म करा करदे, एह्दा इʼनें टैंडर लाए दा हा। टैंडर कुʼन ने लैता, असें ओह्दी इन्फार्मेशन चाहिदी। अग्गें जिʼनें टैंडर लैते दा, क्या उʼनें अग्गें कुसै गी सबलैट दित्ते दा? और केईं बारी केह् होंदा, ओह् इक बंदा अग्गें लेई लैंदा, ओह् बी अग्गें देई ओड़दा। ते क्या इन्ने पैसे एह्दे च ऐ, इन्नी बचत ऐ? अगर 10 परसेंट जां 15 परसेंट मार्जिन होऐ, त्रीया थाह्र बंदा कम्म करा दा होऐ, उʼन्नै केह् मटीरियल लाना? बिल्कुल सब स्टैंडर्ड मटीरियल ला करदे न। और दूई असेंगी एह् बी पता लग्गेआ एह्दे च कि एह्दे च जेह्ड़े फारेस्ट दे आदमी न, ऊऐ कम्म बी करा करदे। और इंʼदी इन्वाल्वमेंट ऐ, जेह्ड़े फारेस्ट दे आदमी न, क्या एह् इंʼदे कन्नै मिले दे, पैसे लै करदे इंʼदे कोला, ते जां फिर एह् कुʼन करा करदा कम्म? ओह्दे बाद च बिश्नाह दे विधायक डाक्टर राजीव भगत होर मिले न एलजी साहब कन्नै। ओह् डिमांड कीती ऐ कि बिश्नाह दा इक बड़ा बड्डा कस्बा ऐ रिहाल, इत्थै इक पुलिस पोस्ट खोह्ली जा और बिश्नाह दे बिच इक रिहैबिलिटेशन सेंटर खोह्लेआ जाए, जिन्ने बी ड्रग्स कन्नै पीड़ित लोक न। मेरा मतलब ऐ कि बिश्नाह च ड्रग एडिक्टेड बड़े ज्यादा न, क्योंकि चिट्टा मते बारी उत्थूं गै पकड़ोआ ते जेह्ड़े मेन स्मगलर न चिट्टे दे, ओह् बी सारे उत्थूं गै पकड़ोए। उन्होंने डिमांड कीती ऐ कि रिहाल दे बिच इक पोस्ट खोह्ली जा, क्योंकि रिहाल दे कोल बी मती सारी जगह पर चिट्टा बिकदा ऐ। हालांकि नशा मुक्त अभियान दे तैह्त मते सारे लोक इत्थूं पकड़े गे हे, चिट्टा बी बड़ा बरामद होआ हा, लेकिन इक पुलिस पोस्ट दी जरूरत बड़ी जरूरी ऐ रिहाल दे बिच, क्योंकि एह्दे कन्नै 15-20 ग्रां अग्गें लगदे न, जिंʼदे पर मोनीटर रक्खेआ जाई सकदी ऐ पुलिस दी बक्खी दा। इʼयां बिश्नाह दा टीम जिसलै रिहाल पुजदी ऐ ते बंदे नस्सी गेदे होंदे। अगर उत्थै टीम होएगी पुलिस पोस्ट पर, ओह् जल्दी कंट्रोल करी सकदी ऐ। ओह्दे बाद च झज्जर कोटली इक माता दा मंदर ऐ, ओह् पिछले केइयें दिनें दा न्हेरे च ऐ। पोल पेदे न, लेकिन तारां निं पाई दियां, कनैक्शन निं दित्ते दे। पिछले केई दिनें दा उत्थै न्हेरा ऐ, एह् असें पैह्लें खबर बी चलाई ही। ओह् लोक चांह्दे न कि इसी कम से कम विधायक जेह्ड़े उत्थूं दे देवयानी राणा होर, ओह् बी थोह्ड़ा ध्यान देन, और बिजली डिपार्टमेंट दे अधिकारी जेह्ड़े न, ओह् कम से कम मंदर च ते न्हेरा दूर करन। और डिटेल दे बिच वीडियो उʼनें भेजे दा ऐ, ओह् दस्सा दे न कि किन्नी परेशानी इत्थै ऐ, पोल बी पेदे न, सब कुछ ऐ, उसदे बावजूद बी मंदर दे बिच न्हेरा ऐ और लोकें गी काफी ज्यादा दिक्कत इत्थै आवा करदी ऐ। जो जी आप ये वीडियो देख रहे हो, जिसमें अंधेरे में मंदिर दिख रहा है, ये मंदिर कई दिनों से अंधेरे में है। यहाँ पे लाइट की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हमने जेई साहब को बोला था कि यहाँ पे एक पोल दे दीजिए और थोड़ा लाइट का बंदोबस्त कर दीजिए। तो जेई साहब ने बोला था कि ठीक है, हम लगवा देंगे लाइट। पर पोल यहाँ पे रखे हुए कोई 15 दिन हो गए, अभी तक किसी ने ना पोल लगवाया, ना कोई लाइट का जुगाड़ किया। 15 दिन से हम लगातार इनसे अनुरोध कर रहे हैं कि प्लीज़ पोल लगाइए, प्लीज़ पोल लगाइए, पर कोई भी हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है। हमने सरपंच साहब को भी बोला, उन्होंने इनको बोला, उनकी नहीं सुनी गई। हमने एमएलए साहब को भी मैसेज करके बोला, वीडियो भी दी उनको कि ये हालत है हमारे मंदिरों की, पर ये काम करने को राजी ही नहीं है। क्या इनको क्या प्रॉब्लम है? हिंदू देवस्थानों से क्या प्रॉब्लम है इन लोगों को? क्यों नहीं ये काम करना चाहते हैं? अगर इनको पैसे देकर क्या काम करवाना पड़ेगा? जब इनको पैसे देंगे, 2 मिनट में काम कर देंगे। क्या रिश्वत के बिना ये काम नहीं करते हैं? कम से कम मंदिर तो देखो, बाकी छोड़ो, बाकी तो आपने कर दिया, मंदिर का तो ख्याल करो। अब मंदिर को भी देख रहे हो, उनके साथ भी मतभेद कर रहे हो आप। इसलिए हमारा आपसे अनुरोध है कि इन पे कार्रवाई की जाए, इन लोगों पे, जो लाइनमैन, जो ये बिजली डिपार्टमेंट के लोग हैं, जो बदतमीजी करते हैं, ऐसे लोगों को बख्शना नहीं चाहिए। ते साथियो, एह् साढ़े कोल अज्ज दे फोटो वीडियो मुद्दे जेह्ड़े तुसें भेजे दे। ते कल फ्ही मिलगे इक नमें एपिसोड च। प्रोग्राम गी तुसें पूरा दिक्खेआ, लाइक करेओ, शेयर करेओ और कमेंट्स बी करेओ।